Ya dona ya. Oh, eyo, kanki ko yo. Ya dona, ya nkaka. Meza kiata maji. Ya freta ya. Ya kia tungidi. Ya tungidi ko? Ya kia tunga kutapa kama mati. Ya freta ya. Papa. Oba wantu wa nani? Owawo, owawo. De sinsu ka tula, nani waza kutula, ndi. Bunzi aku. Wa kuna nti wawo. Owa, imba. Bambi kwe yani batula mpe kuluzu ko. Ani makuluzu nge pande ke mambu tawa bese. Tula maonso mashi, ketu katu sasa koto wantu ko. Ketu kina kutula kuluzu, gitu yani ke beza kwa uko. Ketu tula kuluzu, tula, katu sasa koto wantu ko, kuluzu tu sisi. Kuma, ya ba foi 79, be kutu vana nge nani? Ya si. Ale se wijo aga tala kwa kuno. Eh? Noko mputilo. Baba inoko mputilo. Oh, kuna rosa pindu, ne? Baba na kisha. Baba. Oyo ino. Oyo ino. No. Wa kule mpila, sama wonso munsungamena kaka. Munsungamena kaka, muntu kaka. Wa baba nani? Oyo mushiko. Oh, ye. Nani i président Ngongolo? O baba. Oh, i président. Président Ngongolo. Eh, Ngongolo. Ngongolo kuma kiamfu kuma kafu. No, mu nani? Etempe, baba kala ngoma. Bayandi nango tuko be? Matamba ivava makala. Yo vana yani. Ai, kwaku. Choko, ova tashi ko mwana normal ko? Ave. Ome ka ko falecido edi okala na ke dia katulwa ko. Edi ana de batulanga bafa. Dina ka edi. Edi oko. Ondo imbunje to walanda pitu, eh? Bava dioko diati. Bava dioko diati. Ya nsaki ya. Ofwidi ke kolo kome? Eh. Ova nsaki ya. Nsaki ya. Wa o nti wa mvimba e wawa. Ino kuna wa. Sinsu ba. Mimi yole bakala vumo nsona batola o wasala. Oh, yo. Oh, edi okweti. Edi, eh? Edi adika diko. Onte ba dioko. Omake tisi batulanga. Bakala mu mwana normal. Oh, bana. Kuna ntwala ko. E cemitério ya wa mwana msia kuta. Iyo, iyo. Ne? Nga e cemitério mwana normal, ne, ye? Eh. Wiki na isinsu vo moleta. Yo, sinsu vana kabatula. Ondo ta bazikile zuzu ko takile zone. O imbuta. Alondo no lende. Wa ndiona kazolele zikwa ku Lubamba ko, dianu kazikilwa kuna. Bon, akina u confusion dia kidi kivelo bafama ko bakele. Bon. Ya, i nzila Taki mbe? Nzila Taki yayenkiele. Oh, bika twatala ifakete twa bake e mfinda ya Taki. Ya, umbaka nga, umbaka mwempe, ina baka kala shido, eh? Yo mongwana, kuti tunta ngona ubaka. Wau tu e ziami kia vila. Me e família ina, kidolele. Zaya ko vo muna le bividisi ziami. Eh. Balenda vanga. Bem, a sistema. Ana bulu. E mfinda. Luagu vai o bagi o mongo sanza o. A mongo kikutu, a mongo, eh? Mia, tama mia sungamenanga ko. Dibaku ku mongo. Ai. Ye bana katulo mongo photo par rapport à vidéo, eh? E photo, ozekala wau, eh? Mas tufete kabundika? Bundika, é. Bundika.